Brao ni khrouhtham ni uddog o nihar gorib mang khe sa din ane din khai ong brouh le mai chopai tong mi brao no sajaha ba khai ha ni chak bong bo. O brao ni bo NGO songstha through o bo ni se. Ang mi bo naima system khe pasi chung 100 ni 100 gorib tongma sing yo. Oko Ro chini tini protek noi jona member ni klo wo protek member ni thing yo khrouh douh khe ye chung lau. Hingkhe bo je select khe nai khe aro ni member bung no nihar gorib le bung si ou. Pano kroi, kroi ti kroi jemon nouh wo bini tai ong ye bung kam dun tangmai ya. Bini le mai cho tong ha ba, burchuk bura, randi ba mai ya bo di mani brouh no se chung member boi ni klo wo khrouh douh khrouh douh khe nai. Tini bo brao ni charta songothon tuisa ye rimo khe, Kalapani Gausoba, Banarima Purbo Pochim, Gosiram bo charta Gausoba no, ko aro khe 100 jon ri nai, tinta Gausoba no 30 jona, 30 jona hing khe noboi, ong thing yo tre 10 jona bare ri ya, jang tinta Gausoba 100, hing khe ro Gosiram wo khe 60 poribar nai. Abo mi chairman song ni brao ni uddog no bung nai, taoh wo bahcha ye tong ou, ate jero select khlai nai no bung no ri nai. Hing khe bo ni loge wo alu se ha mai nai. Bthi khe ro ka wo mata se paracetamol hing khe bo, bo haya ongmo rao ni tuinang ye je chá sori ya na. Abo, abo. Bo khe do, bo khe paracetamol lummo ni. Bo khe, bo khe tongrai mai ye ma chu, ma ong khe bo chári nai se. Lummo pham pham ong khe bo, emo sini. Bo khe yak phluh nai se. Khe abo alu ri khe bo.